ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓩ-ꓢꓲ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓜꓲ ꓡ ꓘꓹ ꓟ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓘꓴ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓴ ꓒ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓟ ꓚꓱ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓒꓰꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓢ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓮ ꓐ ꓡ ꓦ ꓚꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔ ꓙ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓹ ꓟ ꓟ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ-ꓫꓬ-ꓟ-ꓦ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓹ ꓟ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓙ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓫꓱꓹ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓳ ꓫꓵꓸ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓢꓰꓼ ꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓟꓬꓱ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓟꓴ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓲ ꓫꓴ ꓥ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓳꓽ ꓥꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿